Nuäärä mi ca wä guic population diɛn di dee luŋ kä pal kɛ luäk kun ti ŋuan. Cä ŋi̱i̱c ciöt kiɛn yɛn a dee luɔ̱ŋ kɛ kɛ cɔlä. Mi wä kɔrɔ pɛn wä kɛ kɛ babur. Kui̱ kɛn mal kɛn. Cä ŋɛ ni ruac kɔth a wa̱a̱r mɛ. Ci kɛn ni. Ni mal ni mɛ Nyanthiang podcast, walɛ cä kɛ yɛn a luŋ episode mi jadid. Ni cä kɛ bak kɛ gua̱a̱r tɔt duno cä kɛ nyɔr ni jɔk walɛ ala episode dan. Ki ruac a ban a lat walɛ ba lar yɛ a rɔt duan. Walɔ mɛn go̱r kɔn bi kɔn a lat walɛ. Kɛ mi cuali peer pressure kɛ thok kɔn, peer pressure. Biɛrɛ tëk ni kɛ ŋuan alɔ. So la na ŋa kä tëk ni bi na ba mɛ rut in duul. Kɛ mi kɛ ran ca bɛ ran la rɛy tɛkɛ. Nɛ mɛ la tuɔɔkä kɛ mi ci gat mi cɛ pi̱i̱th kɛn i̱ tëk influence ni diaal kam wee di kɛn. Mi ci gat ni cɛ wä pi̱i̱th kɛn i̱ kam wee influence ni diaal la tëkdɛ la cua wee guur ni jɛn tëk ni ɛn di ti ci ti diaal. Rɛy na bä tɛ̈r kɛ gaat ti kɛ cu cieŋ kɛ babul. Ɛn ɔ luɔr mi latkɛ thilɛ la wä ci raan ca rɛp ala rɛy tɛkɛ kɛ cua wä. Kɛ cua ŋa̱c mi latkɛ mɛn ni kɛ la cua bap ni rɔ bul. Ni mɛ jɛn go̱r ni den ɛ kulɛ latkɛ kɔn walɛ wä. Dee yɛn a ŋa̱c tëk mi ca naŋ kɛ babul ŋu la yɛr kɛ kä ŋu la jiɛk kɛ rɔ mi ca tëk mi ca latkɛ babul. Ti dee kɛn go̱r ɔ dee kɔn kulɛ dee yɛ ka dɔ tëk mi naŋ kɛ babul. Ɛ tëk mi gɔaa wala tëk i̱ jiɛk? Ma ruac kɔn ki̱i̱t ɛ walɛ pi mi cuarɛ peer pressure kɛ thok kɔn. Peer pressure kiɛ babul. Kɔn mi rɔ diɛ da̱a̱ jɛ luɔc ma thɔk wä dee lar babul kiɛ dee lar ciaŋ mi la dɔpkɛ kɛ wä ti na kɛɛl kɛ. Ciaŋ mi la dɔpkɛ kɛ wä ti na kɛɛl kɛ. Nɛ mɛn tëë ti ŋuan la yɛrɛ rɛy tɛkɛ ran mi cieŋ kɛ babul kɛ kui̱ci. Direction wä tëk dukɛ jɛ a ti ŋuan la ka yɛrɛ rɛy tɛkɛ. Kɛl la cieŋ i̱ thɛ pat puɔth rɛy tɛkɛ. La cieŋ i̱ lo̱o̱ kui̱ci mɛn tɛkɛ. Ko la mɛth kɛ ŋa mi ɛ yɔŋ kɔaŋ. Duŋ mi cua yɔŋ kɔaŋ mi ɛ cuɛr mi ci wä kɛ flow dɛ. Mi ɛ lär mi ci wä kɛ flow dɛ. Mi ɛ dar mi ci wä kɛ flow dɛ. Inɔ cieŋ ti cia̱kɛn la raan cua wä kɛ kɛ ko cieŋ kɛ ŋu cieŋ kɛ ba. Ka cua ba bin rɔɔd bul kä jɛn ciaŋ ɛn ci jɛ kɛ ka ram mi nɛ mɛ ɛ tëk mɛ. Tëë ti ŋuan la wuɔc rɛy tɛkɛ du kɛl la dignity in tɛ ŋi̱i̱c yɛ dhɔrun. A dɔŋ di pieth kɛ jɛ la gat mi tekɛ dignity mi dee cian mi daa ŋa̱c. La ja wuɔcɛ a nyɔk la direction di ti ku di naŋ kɛ jɛ. Mɛ dee ran a car ko ran la cɛr kɛ rɔɔd bi rɔɔd moc kɛ tëk di la kɛ yɛ tëk mɛ jɛn tëk dee ci wecɛ. La ja wuɔcɛ mi cieŋ kɛ ba a nyɔk. La luth kɛ rɔɔdu ɛn ɔ dee jɛn ram mi thiɛk kiɛ ram mi dee luäk la ja wuɔcɛ mi cieŋ kɛ ba. Ko ci cia ti kɛ ciaŋ mi constant la gɛrɛn rɔɔdu. Ci kɛ lee cɔal i̱ nyikam mi cɔ wä kɛ environment an bɛ rɔɔdɛ gɛr, mi cɔ wä kɛ environment mi kala mi la kala rɛ gɛr cɔal i̱ nyikam. La cua gɛrɛn rɔɔdu ci kɛ nyikam ko mi ci wä kui̱c ɛmɛ. Bi wä jɔɔc ala ŋa̱th mi ci wä kui̱c ɛmɛ bi wä jɔɔc ala ŋa̱th. Alo la ran jakɔ ci bi tekɛ tik mi constant. Mi dee kulɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ ro identity ŋa̱th i̱ ram mi tɛn ɛnɔ. Nɛ mɛ ca tëë thi̱n kä ram mi cieŋ kɛ bap. Tëë thi̱n ni kɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti dee kɔn kɛ lat kɛ ɣöö mi cieŋ ran kɛ bap ala bap kɔn ro̱o̱l guur kä tëk ɛ ci jek rɔn ni cɛ gɔaa. La ti ŋuan la ka yɛrɛ ɛlɔ̱ŋ yɛ cɛ jɛ bap. Ca nɛn kä ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä ca nɛn kä cieŋ ti ŋuan. Ɛ mi lat kɔn cieŋ ti tëë nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti cieŋkiɛn. Cikɛ wä kɛ baap ti ci raan wä kä mi kui̱c ɛlɔtdɛ ɛ kɛn ɛ car mi go̱o̱r ɛ wä bɛ la̱r rɛy tɛkɛ dee yɛn wä kɛn kä cieŋ ti na wä kɛn kɛ baap ɛlɔ̱ŋ kä Nuäär ti cieŋ ŋa̱c ɛ tɔ̱ ɛlɔ̱ŋ. Math kɔaŋ wun ɛn ti ŋuan wä kɛ kɛn kɛ baap. Thilɛ ram mi car jɛ ba kɔaŋ ɛ bɛ math cäŋ ni kɛn gat Gambɛl kɔn mi ji̱n thiec kɛ ci wä ni math raar. La mɛn na ba ko ci math ca lɛl ca guic yɛ passion mi ci mɛn wä guic kɛn a math la ba guic yɔ mi wä mi pak thi̱n. Bɛ tɛm bi leny rɛy tɛk. Ci math kɔaŋ cɛ wä ben a lam mi cäŋ ni ɛ kɛ bap ŋa diaal ci tol kɛ ni math kɔaŋ ka ci guic yɛ ci ɛ jɛn passion ni pay tuɔɔk ni wä bi na math kɔaŋ. Ko mi ci math kɔaŋ a la ba jek i̱ la wut kɛ la wun te te kui̱du. Ɛ man dɔŋ ciaŋ lɛr kɛ ca jek a la passion ni pay tuɔɔk. Ca cu jek ni ɛ bap ni diaal ni rɔ diɛn bur mɛ ni kɛn i̱ kɛn ca rɛy tɛk diɛn dee ka lɛr mi ci cieŋ kɛ kɛ ni di lɛr la tëk ɛ tɛk kɛ la cua kɛn la cua bap ni rɔ kɔɔr. Bɛ cu cieŋ kɛ kɛ jɛn tëk kɛ mɔn bi cu bi dɔŋ kɛ jɛn tëk ɛn pay tuɔɔk. Ci nɛy diaal ca kɛn cua kɛ lɛr nɛ mɛ la ɛn ɔŋu mi cieŋ nɛy diaal kɛ bap ko tëk kɛ tɛk kɛ Gambɛl mɛn na cieŋ na la tëk kɛ mɛn ni kɛ ŋuan. Mɛn ni ti ŋuan mi ji̱n kɛ yɛ kɛ Gambɛl la kɛn ɛ lɛ ni kɛl. Thilɛ mɛn ni di jɛ kɛ lëri kä dee kɛ nyam gɔaa rɛ ti rɛy diɛn kä thilɛ mɛn ni di jɛ kɛ yɔ̱ŋ kɔan kä tëë kɛ ram gɔaa ti rɛy diɛn. Riwdiɛn la kɛn ɛ lɛ ni jɛn ɛ kɛl. Ko cieŋ kɛn kɛ ŋu kɛn diɛn? Cieŋ kɛn kɛ babul. Mɛ ci kɛn ɛ di sa yɛ gɔaa la kɛn cua bam rot diɛn kɛn kɛ kɛn diɛn. Ci raan dik ni ci dee kɛl ɛ lɔk cɛn mɛ cɛn dee lɔk ca ŋi̱i̱c ni gɔaa. Ɛ nyɔk cäŋɛ ni kɛ luäŋ kun caŋɛ kɛ babul. Ca lun ni a pal kɛ ni kun Nuäärä mi ca wä guic population diɛn di dee luŋ kä pal kɛ luäŋ kun ni ti ŋuan. Cäŋɛ ciöt kiɛ jɛn a dee luŋ kɛ kɛ cɔlä. Ti lueekun ti ŋuan ti pal na thilɛ nɔ. La nɛ tɔ̱ ni lep luaakdiɛn. Ti ti ni caŋ ni kɛ bä kɛ babul. Mi wä na kä thuɔ̱k kɛ tɛ wä na kä di ruac kɛ thuɔ̱k. Di kɛ wä jek thɛl kɛ ben mi gɔaa mi kɛn a kuɛn piny. Mi ri̱i̱r a rot kɛ jɛ. A thɛl kɛ someone mi com mi dee ran a lat. Ruac nɛn mi com mi dee ran a lat mi riɛt rot luaak kɛ mɛ cuakɛ lɛ tɛn kɛ jɛ. Riw nɛɛni ti ŋuan, wä kɛ luak Kuɔth kɛ bap, wä kɛ luak Kuɔth kɛ interest, wä kɛ luak Kuɔth kɛ wä tëëkɛ nyam mi guuruni, wä luak Kuɔth kɛ wä tëëkɛ wut mi guuruni, wä luak Kuɔth kɛ wä mäni kɛ luak Kuɔth. Ca pal Kuɔth ala thok, ci ti diaal kɛn a bap. Mɛmɛ a mi yɛr ti ŋuan a nɔk. Cäŋ ni cɛn pal Kuɔth, tëëkɛ dɔt kɛ kui̱ kɛ wä ni ti ŋuan a nɔk kɛ luak Kuɔth. Kɛ wä pal kɛ ni Kuɔth kɛ ŋu? Pal kɛ ni Kuɔth kɛ wä ci kɛ rɔ diɛn babul, kä mi kɛn kɛn luɔt kɛn kɛn ŋa̱c. Ni tha̱a̱ŋ na kui̱ raan wä Kuɔth i̱ ŋu, cäŋ la palɛ mi ciaŋ. Kɛ run ti ŋuan jakɛ spɛn lɔkɔ mi ji̱n jiök i̱ ku Baibol ku define kɛ Kuɔth in kɛ dee mi latdɛ. Kɛ bam rɔɔdɛ bul thi̱n bam kɛ nɛ ŋa̱c mi latdɛ. Kui̱ i̱ wä ŋu palɛ mun. Ti ti ni ku ni nana kɔn wä diɛn. Tik mi ca kɛn kɛ bam. Lɔ bam nana wä diɛn bul kä mi ka̱n lɔt ŋa̱c. Ca gua tik ti ŋuan la yɛrɛ run wä i̱ tɛkɛ rɔ. Ci nɛ ɛ guic ɛlɔ̱ŋ kɛ ti ŋuan, kä ci nɛ ɛ nɛn ɛlɔ̱ŋ, ci nɛ ɛ witness kɛ ɣöö ci nɛ cieŋ kɛɛl kɛ män ni ti ŋuan. Ɛn raan ɛ tɛk kä nɛy mi guic ɛn ɛ kɔn ɛ däma te lɔc. Te raan kɛ different mɛth. Kä mi wal mɔ kɛ poor tëëkɛ te ci kɛn wä thi̱n ɛ tɛk. Dɔ̱ŋ ci kɛn the same tëëkɛ te nɛy thi̱n. Ci ram mɛ cuɔth kɛ cuɔth ɛ. Ci ram mɛ cuɔth kɛ cuɔth ɛ kɛ ɣöö tëëkɛ ni wä nak ɛ jɛ. Mi ci ram lɔ mɛth kɛ ram mi tɔ̱ŋ run. A rɔ wiaa bap kɛ jɛn tëëkɛ mi ram lɔ bap kɛ tëëkɛ mi. So nɛ mɛni bɛ bä na ci na thil direction thuɔ̱k rɛy tëëkɛ. Raan mi cieŋ kɛ babul ca ti direction ni ba rɛy tëëkɛ. Direction du ca ya ŋäc i̱ kui̱c mi bi thin rɛy tëëkɛ. La cieŋ ni ji̱n ni lo̱ bäkɛ. Cieŋ ni ji̱n kɛ walɛ. Mi ci walɛ mi ci jek mi ci cieŋ lo̱ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n bɛ lɛt ci bɛ bul walɛ. Ɛ jɛn tëëkɛ ni mi cieŋ kɛ babul. La kɛn ni cieŋ kɛ walɛ kärɔ ci kɛn run ci kɛn rɛy la guic. Kä ci kɛn pass mi ci bɛ jok ci kɛn rɛy la guic. La cieŋ ni kɛn for today kärɔ. Mi kɛn walɛ ci kɛn ca jek la kɛn a jek thil mi ti kui̱dɛ. Mi bi cu la ni jɛn walɛ. Nɛ mɛ jɛn tëëkɛ ni kɛ kɛ babul. Kä tëëkɛ mɛ ci jɛn tëëkɛ dee kɔn ci kɛ jɛn. Pa̱a̱l kɛ Nuäärä kɛ ci ti thuɔ̱k mi dee kɔn ni nhiam. Nuäärä cäŋ nɛn ni kɛ ma tham ni kɛn kɔn ma thuam a doli ma thuini ma nuuni. Ŋa̱t dee kɛ kɛ babul ci wä tɛɛr ram ci jɛŋ nɛ bäkɛ bäkɛ. 90% kɛ 90 percent jɛn. Ba kui̱ kɛn mɛ lɛt kɛn. Kui̱ kɛn mɛ lɛt kɛn. Kɛ ŋa̱t ram mi guic jɛ jɔn dee tëë talent wä tëë dream dee chase. Lorɔ dee dream dee chase mi tëë. Ci jɛ wiaa lɛl kɛ ɣöö ti kɛ ca rɔɔdɛ wä babul. Ci jɛ duɔth kɛ pi direction a dee wä wee bä. Tɛn ram bi community bi gee run. Ci jɛ rɔɔdɛ wä mat jiɛn ɛn te bam rɔɔd in bul bä rɔɔdɛ ku bap kɛ kɛl, rɔɔdɛ bap kɛ kɛl yɛ. Ku riaw ni dream dä mɛn go̱o̱rä dee la. Wä la ni interest ɛn mak ɛn idia. Mi jɛ ni lɛl ɛn mɛn mɛ te dɛk ɛn mɛ lak ɛn ɛ group. Jɛ rɔ ba gee jɛ la wä. Ji̱n fara kiɛ ji̱n ram mi kui̱c mɛ lɛri. Kui̱c mɛ lɛri. Jɛ ma wia kui̱c kɛn ji̱n a bi kuuk a flow a la. Mi jiɛk ni dial kɛn bi kuuk ni dial kɛn. Jiɛk kɛn kä mi gɔw ni dial kɛn bi kuuk gɔw ni dial kɛn. Cɛ gɔaa jɛ nɔ mi ŋäc yi ti kɛ ŋa̱t. Cäŋ friend ku rɛ ŋu cikɛ lose ɔnɔ kɔ ŋi̱i̱c jɛ tëëkɛ something mi go̱o̱ri mi lɛr kä future. Jɛ nɔ di kɛ kɛn a kɔn friend ku rɛ di bi focus kɛ ji̱. Kɛ mi ci kun a kɛn ɔ kɛ tɛ mi jal kɛn ɔ bi ba mi di la la. La dɔ bi ci dɔŋ di tɛn na. A dɔŋ di tɛn na ko. Jɛn tɔl bɛ. By the way, ala ni di cɛn ka ba bul. Future in. A pek ala mi cɛ ka bara. Cɛ ma la future ba ca prolong. Ko te ki ci kan choose. A te mi kan kan future kan kan bi. Choose kan. Choose kan kɛ jɛn wala. Bɛ ci wä guudɛ thiak run ci kɛn a tekɛ pi̱w cɛ ri cuɔ̱ŋ. Ɛ nyɔk ka riɛrɛ kɛ kua cuth kɛ ba bul ci kɛn gɔw. Ɛn te di na nɛn ni kuɛ ca kɔmɛ yi ca nɔk alɔŋ ni ci ni guic comedy kuɛ trend alɔŋ. Ti ni comedian ni bro cu lathani dɔŋ di. Dee jin a comedian. Ci jɛn na mɔ run la wa pɛn yi thiak. Ɛ nyɔk bɔ mi yi nɛn ci music kɛ tuɔk alɔŋ. Kɛn na yi dee alɔŋ kɛn mani ku kɛn ŋɔ bro cu lɛn bä tekɛ bɛn ni bɛ lɛn bɛ tuar. Run bɛ wä pɛn lɔŋ bɛ wä pɛn la mi kɛt kɛt. Ɛ nyɔk bä mi na nɛn ca ruac kɔth ca la mɔk lɔŋ guɔr kɛ luak kɔth ɛ lɔŋ mi ji̱ rɔ ti ma luak kɔth. Run bɛ wä pɛn lɔŋ kɛt kɛt. Mi na nɛn mɛn ni kɛn prɔpɛn ti la ruac kɔth a kɛn a la riw prɔpɛn wä kɛ kɛ ba bur. Kui̱ kɛn ma la kɛn cä kɛn ni ruac kɔth a wa̱a̱ dɛ mɛ ci kɛn a ŋɛc ci mɔ na kɛ tɔk ci kɛn ruac kɔth. Ci kɛn cu ba ŋut rɔ dee ci kɛn cu kɛ jɛ mɛ lat kɛ. La kɛ ruac kɛ dhicɛ mi dee ran in kulɛ, dee ran in kulɛ jɛ kɛ yɛ. Bɛ ran tɔ puɔ̱ny ni bi cu teŋ rɔ luak bi cu la rɔ tak luak kɛ rɔ dee lɛl kɛ rɔ dee declare ɛn prophet bi rɔ yo̱ moc kɛ luak. Lɛ ni dee ŋɛ ba bun nɛ mɔ run la ya dee ŋɛ na riam ɛn lɛ kun guath bi ŋɛ wä bun dee na run ci kɛn mi for long for long kɛ guath ti dee kɛ future cɛ. So tek mɛkɛ la ya te ni use kɛ rɔ diam 90% bi kɛ ya tek mi mɛkɛ ni kɛ ŋa̱t kɛ ba bun. Ci tëk mi la jäny. Cɛ jäny kɛ la gɔaa. La ma la ma la cɛ kɛ. Ti diaarɛ tɛ kaŋ. Bor la gɔaa kɛ time bɛ ci la jɛ ka rɔ gɔaa lum gɔaa lum. Yɔ kɛ mi. Ala mi la gɔaa kɛ tuk jɛ. La jiɛr la bɛ jiɛr la ki la bɛ kɛ nɛ kɛ la gɔaa na mi. Gɔaa ɛ jɛn. Mi bi jiɛr kɛ niam. Yɛ guud la bɛ gɔaa. Bɛ ko lɔ gɔaa. Ya. Ala mɛn kunɛ yɛ la di jɛ na. Tɛ kaŋ. Tëk mi yaŋ kɛ kɛ babul. Ti jɛ la tëk. Ji̱n mi kɛn ni decide tɛ rɔ. Ɛ bi kɔŋ bi ma. So tuɔk wä koci mɛn ni ku i̱ kɛn kɔaŋ kɛn mat. I myself ni ta̱a̱ mi kua wä bek ni ɛn ni kɛ ta̱a̱ rana. Ɛn ni wal ca ŋiɛc pa̱ny ni cie marä. But mi ca pi̱i̱th la na bi ci kɔaŋ da̱a̱ rɔɔd rɔɔd la na bi ci kɔaŋ dee ma bɛɛ bi rɔɔd. But mi ca bi ca rɔɔd i̱ tɛkɛ dɛ ci ku ca rɛn kɛ rɔɔd dɛ ci ma wä dee ba mi ɛ kä dee rɔɔd ba bul kɛn i̱ ti ladɛ. Ca bi ci kɔaŋ. Aŋu da yar rɛy tɛkɛ dam kä aŋu da lok kɛ rɛy tɛkɛ dam. Try to decide kɛn kɔn kɛn wä ma. Kuay decide lɔ ca caran ca caran kɛn kɔn wä ma. Nɔmɔ la rɔn kɔn wä diɛ. Duɔ mi kɛn i̱ ca rɛy tɛkɛ duɔ bi ma. Cu lɛ kɛ duɔ ca la nɔmɔ. Nɔmɔ kɛn i̱ cu rɔ nɔmɔ kɛn cu kɔn cu ma cu ma jɛ nɔmɔ. Cu ma cu bi lɔny mɛ ni cu bi jakä tɛk. Lɛ ni cu ci ca rɛy tɛkɛ duɔ bi jɛŋ nɛ bi kɔn bi ma. Ɛ kɛl ɛn kɔn rɛwdɛ lɛr kiɛ go̱o̱r nyiɛt. Kac naath ŋuɛ̈tkä ɛn ɣöö bi na tekɛ luɔ̱ɔ̱ŋ bi na tekɛ go̱o̱r kɔn wunä. Mi kɛn i̱ ca rɛy tëëk kä duɔ̱ɔ̱c jɛn gua̱a̱k bi tekɛ go̱o̱r kɛ jɛ kiɛ bi go̱o̱r kɛ nyiɛt kɛ jɛ. Cu wä thi̱n ni kuec mani kuec kɛn a tuɔɔk ji̱n kɔn rɔɔdɛ thi̱n kɛ rɔɔdɛ. Ruacni kɛ rɔɔdɛ bi ca rɛy jɛn duɔ̱ɔ̱k kɛ gua̱a̱k go̱o̱r ɛ bɔɔkɛ. Go̱o̱r nyiɛt bä tuɔk ɛn ɛ ta̱a̱ ɛ jɛn gua̱a̱kdɛ ɛ jɛn gua̱a̱k tom ɛ lorɔɔdɛ go̱o̱r nyiɛt ɛ tuɔk ɛ jɛ. Kä ci kulɔ decide ci ŋa̱c i̱ jɛn gua̱a̱k lɔ rɔ kɔ di kulɔ mi wee ku go̱r kɛ nyɛr kä mi jɛn nyal bä. Cu pɛth i̱ ko ca ri̱n i̱ ku ca kɛ go̱r i̱ bi cu go̱r bä i̱ cu go̱r bä bi cu tekɛ go̱r. Nɔmɔ wä bɛ tëkdu bɛ wä jakɔ bɛ ciak run. Bi rɔɔdu jɔr kä mi buc ŋual wä kɛɛn thiak. Tëkdu bɛ cuɔ ci tok bɛ ci wä jiɛk ko ti dee ti lar kɛ ba bul. Cɛ ri kɛ ram mi ci tëk tok bɛ ci wä jiɛk. Ko run bi tëkdu bɛ cu nyuath puɔrɛ bä. Ko mi ci kac kä duɔ̱ɔ̱p ciëndä ram mi kac kä nhök kɛ cuny jiäk mi ca cu kuɛn ki ca cu wä go̱rkä kɛn ram mi wrong person. Run mi ci kɛ cu dath na ram mi la pekdä la cua damage forever. La tëë kɛ wär mi kärɔ cu wär rɛy tëë kädä mi ca bä bi ŋɔ̱ŋ kɛ tiɛɛl mi bɛ cu tëë tɔp bä mi kɛ ji̱n a thiam bɛ cu tëë dɔp kä go̱r bɛ cu tëë dɔp kä pa̱a̱ kuän bɛ cu tëë tuŋ wan la tuŋ wan la kɛn pa̱a̱ gɛm rɛy tëë kädä. So tëë ran ci tok kɛ cuny jiäk. Kɔn ni ŋa̱c i̱ ca decide cu bam mi rɔɔd mi cäŋ. Cäŋ ni luak Kuɔth ɛ wa̱a̱ tɔmɛ mi kɛn ni decide i̱ jɛn ta̱a̱ŋ bu luak Kuɔth i̱ cu rɔɔd bap thin Kuɔth i̱ mɛn ni Kuɔth i̱ wä ji̱n puɔ̱ny ni ruac ni kɛ rɔɔd. Mi ci jɛ Kuɔth i̱ jɛn a thuɔk kɛ rɔm Kuɔth i̱ pal. Wä thin lo̱c ci decide ji̱n i̱ ba Kuɔth i̱ ba yi̱k lɛl i̱ ba yi̱k pal a cɛ cuɔp lɔɔc ni ci ŋa̱c i̱ Kuɔth. A jɛn wun ram in dee kul pal thil mi dɔ̱ŋ dee ram ba ri tɛkɛ ni mi ci cu ŋa̱c ku luak Kuɔth ku cu. Cu guuri ku tëëk mɛn ku ti ci luak ku ti ci kɛn Kuɔth. Nɛmɛ bɛ tëëk bɛ jakä wä di run cäŋ bi wä tëëk run wärä i luak ku kä kɛn mɛ lɛt kɛn i ŋa̱c. Run bi wä lɛn a baŋ ni bä kua wä kɔn i decide. Mɛ ni kɛn ti diaal a lak kɛ tini cäŋ ni jɛn ta̱a̱ rɛɛk a ti na kɛn. Mi kɛn i decide i jɛn tëëk rɛɛk bä wä thɛn. Cu wä thi̱n ni ku cu na nɛn jɛn na ku na cieŋ kɛ fabulous life cieŋ na lo̱ liɛŋ na rɔ ben kum na kɛ ben. Cu wä thi̱n mi kɛn i̱ decide i̱ tɛk wä bi wä jɛn tɛk i̱ bi cieŋ kɛ cu dɔ̱r kɛ ca lar ran ni ti ŋuan cu kɔm cu ma jɛn ni ti ŋuan cu go̱r ni cu tɔk ku ca lar ni ti ŋuan cu go̱r wuni cu tɔk ku la dee ni ti ŋuan. Cu rɔ bi bap dul kɔ bi kuɔl la dee ni ti ŋuan. Cu rɔ bi bap kɔ kɛ kuɔl la dee ni ti ŋuan. Cu rɔ bi bap kɔ kɛ kuɔl la dee ni ti ŋuan. Cu rɔ bi bap ni kɛ puɔ̱ny comedy kɛ rɔ kɛ ni kɛ comedy ni ti war kɛ. Cu rɔ bi bap ti ni ko ni dial ŋuan comedian ni. Cu rɔ bi bap kɔ yuec video ni ko i̱ rɔ dial i̱ bi ka la ti kɛ TikTok ba. Ko kui̱ mɛ lɛ dɛ. Kɔn mɛ lɛ dɛ kɔn i̱ ŋa̱c kɔn rɔ ku la man na. Kɛ ni yɛn culture. Mi go̱o̱r rɔ nyuɔth i̱ culture. Cu rɔ bi bap thin ni ko tëë ni di jɔɔc kä nyuɔth culture. Cu rɔ bi bap kä mi kui̱ lɔ kɔn i ŋa̱c. Yes. Talent, talent. Kɛ bi go̱o̱r yɛ ci talent mi ca wä dɔ̱ŋ bi kɛn bi lɔ Kuɔth wala bi lam na rɔy Kuɔth. Kiɛ ji̱n musician bi wä pɛl ala rɔ na ca kam bi Kuɔth bi rɔ bi jɔɔc kä duŋ ram bi rɔ bi jɔɔc. Ko tëë ni ci ŋuan ki yɛ kɛ tëë ni ci ŋuan. Yɔ gɔaa mi ci wä pil ki ci bu ci gɔaa ci ni ji̱ talent. Cuk kɛn. So du yɛn a jɛn kam lɔ, du yɛn a jɛn kam lɔ, du ni yɛn a dream lɔ. Yɛn a jɛn bi focus kɛ min bi ki min car kɛ tɛr. I jalan talent. Cɛŋ tɛl yɛ ki system ki dak yɛn kɛ yɛn a ti kɛ talent. Do kɛ la jɛn bi ci kɛ wurun ba i gɔr ni kɛ kiɛn. Yɛn a ma. Wala mɛ dara la ni ŋɔ ka kɔn wɛ ti ni dɔ. Kä dhɔrɔ kɛ wecdɛ kɛnɛ ruacdɛ. Kɛ kɔn gaat ni ti go̱o̱r la thok, ka kɔn ni ti go̱o̱r. But mɛn bi ran ti dɛ lɔŋ legacy dhɔrɔ ɛn ɔ bi rɔn thɛn. Bi rɔn thɛn kɛ wec ci bi cieŋ kɛ ciaŋ mi dhɔrɔ kɔn rɔ bi go̱o̱r kä ti diaal. Bi cieŋ kɛ jɛn ciaŋ ca iŋɛ kɛ dhɔrɔ. Ɛn ran dhɔrɔ ca ŋɛ thɛn kɛ ciaŋ mi dhɔrɔ. Thɔl dhɔrɔ bi lar ca ran ŋɛ thɛn kɛ ciaŋ mi dhɔrɔ. Ciɛ man ni kɔn ni dhɔrɔ dam ni bi tam. Ci kɛn kɔn ni kɛ ciaŋ jiɛk la ni kɛn kɔn ciaŋ gɔaa ɛn wä bi kɔn bi jiɛk wä ci kɔn bi ciaŋ tɛŋ bi bak kɔɔr dan buth bi kɔn ni kɔn. So da gɔaa wä da gat di yan di ci jɔɔr di dan ni ciɛ mara kɛn ni jɛ de. Ci kɛn ni kɛ tɛŋ bi dee rɔ ba mɔ de buth kɛ ni kan lɔ kan na. So ni ciɛ ma gɔaa gɔaa bi ding ci gɔaa bi ma bi lut ciɛŋ gɔaa ci bi ci gɔaa ci bi tɔw gɔaa cu ciɛŋ ciaŋ ba bi rɔ de buth bi mɛ la de. Ji̱n cieŋ ni ŋi̱n mɛr rɛy tɛth. Jɛn bi naŋ nhiam ɔ gɔaa. Kä run mi wä jɔɔc ala ram ca ŋi̱i̱c ɔ gɔaa kä bi wä jɔɔc ala ram ŋi̱n mɛr rɛy tɛth. Kɛ run ɛn ŋuan dee mi ji̱n wi̱i̱ tëk diɛn thilɛ kɛ pi̱w cɛ mi thuɔk la kɛ nhiam thɔŋ ni. But mi ji̱n wi̱i̱ ji̱ ram today di jɛ tɛth lɔcdɛ luŋ ŋɛr tɔŋ ŋuan luŋ tɛth lɔcdɛ kɛ jɛ. But mi ji̱n wi̱i̱ ji̱ tomorrow kɛ jɛ thilɛ kɛ tomorrow. Ram mi thilɛ mi ca rɛ kɛ tomorrow ca rɛ mi ji̱n wala wala. Tɛth ni lɔcdɛ for today but for tomorrow ɛn nothing. Mi bi wi̱i̱ jɛ ɛn a. So mi ji̱n bi tek ran bi tɛm run dhiec ku ran la moc ko bi tek ran bi ku la run dhiec an ni di ŋa̱c ran ni tɛŋ ni mɛ te lɔcdɛ wala wala tɛm future ran ni wala ŋa̱c ko wä cieŋ a wä ŋɔ cieŋ ka ba bul mi te lɔc bana wala ba mɔrɔ ba bul kɛ jakɛ mi ci ŋu bana wala ba mɔrɔ bul kɛ jakɛ mi tek enjoy mi na la kɛ ba mɔrɔ thun kɛ jakɛ mi tek ŋu tek dial like kɛn kɛ ba bul pɛl mi tuni la kɛn kɛ de. So tɛk ni ci tɛk enjoy ba. Ka kɛn ya bul lo mi tɛk ni mi la de. Wa yi tɔk lɛn de. Lo yi de ku tɛk after mi ci mi la de mi ci. Yeah, yes. Ku kan la tɛk ni lo yi de ba. Tɛk lo, yes. Ka tɛk mi la de. Tɛk lo yi de 24/7. Ka tɛk lo mi la de. Ai de. Ni ku lo kɛn ni ki mi ku tɔk ala. Ba ma ni ku la. By the way, ala wo bi ran enjoy tɛk ka after success. Which you succeed. Ci kɛn ka wai ni. Which you ku nɛ ni de. Ti ci ku succeed. Di ran ku nɛn math ni math kɔaŋ dee lɔ ku lɔc ku lɔc dee kui̱ jakä tɛk. Ci math kɔaŋ nuɛrɛ math ni buɔth kɔ nuɛrɛ math wala kɔaŋ dee nyɔk run dee nyɔk mɔlä juɔk lɔth ni. Ɛ jɛn kɔaŋ, ɛ jɛn kɔaŋ buɔth. Wi ji̱ free kɔaŋ wi ji̱ jek ni la math ni 24/7. Math ni buɔth so nɛmɛ ci ma buɔth kä nyɔk wala na ni tɛ na kä enjoy ni buɔth. Ba ca lɛn ni bambasa bil ba lɛn ni bambasa bil accessible ni kukɛ na ɛ sɛ bil. Ɛmɛ ba kɛn wä diɛn bul ba yɛ ko ca jek. Mi ci ran ma wä kɔn wal run mi diɛn ŋɛ jek ma wä kɔn bu nyɔw ma wä kɔn. Yo ler ya yi cɛn dawul la ca jek ni nyɛ ŋa ko cuar bi ler ko cuar ko. Tek ni ci kɛn tek to ci tek to. Ban gwa no bi car ku tek. Bro ka pin bro do pin. Tek bi ti tek dan na na. Mi kɛn ni ŋa jɛ gwa na jek. Cu rɔ di bak kɔn kɔn lɔ rɔ kɔn. Kɔn tëk kɔn i̱ tëk gua̱n tëk mi tekɛ bek. Jek tëk mi bak rɔ di kɔn. Nɛmɛ ɛ jɛn dee nɛ go̱o̱r dee nɛ la diɛ. Nɛmɛ ɛ Nyanthiaŋ Podcast. Ni ci lɔ da tɛl rɔ.